ہندا نو۔ خدا بس۔ بسم اللہ دا۔ بسم اللہ، بڑے نشتر، کھڑو نشتر، پاں دا۔ تکڑا ہے۔ چلے دا بڑے دوری کا بزانے، ٹھیک ہے۔ بڑے تکڑا ہے، طبیعت ٹھیک ہوں، آئے رہے۔ رحمت ہے، بڑے دوری کا بزانے۔ اللہ ہی رحم ہے، ہائے۔ ما تازہ حال وال چینے؟ جی۔ ہاں، میدنا سالے دعا، میدنا کفتگا بیت کو۔ جی۔ بھائی رام تے میدنا، دا مارا نو کھر کھر کرونا ہے کا بیوار۔ کھر کھر اب چشت کے۔ اے دا دیتے کرونا ہے، شہر ہیں، جہان ہے۔ خرچہ باز ہے۔ خرچہ باز ہیں۔ ہاں۔ آمدنی گھٹشتا اشتا، کوئی چینے۔ کار، کار چیکنے نے کمائے۔ کار چی نے، میں دسا چی بھی نہ مارت، فے آ میرگا تو کردے رسا بھی تو تمام جلا کوئی۔ جی۔ ما میدنا بینا اللہ رحمت ہیں۔ جی۔ ما تازہ حال وال چینے، اللہ رحمت ہیں، شش مہینے سالے ما کو کھر کھا بوں۔ جی۔ اللہ رحمت ہیں، دا کوٹو مٹو ٹھس کا تو ہمیشہ جوڑے نا، شش مہینہ مودا ٹپتا۔ جی۔ آن تیار کو۔ دا کوٹو لپس کو دا شا وفت کے بکو گواروں۔ گزارا ایک تیرا دے۔ جی۔ بھائی رحمت ہیں۔ جی۔ ما میدنا کوٹو مٹو ڈیتھ کو بے باجے۔ کوٹو ڈا چھنڈ وا ڈیتھ کو پک کو سہ منزلیں کوٹو تو۔ کوٹو سہ منزلیں تو برات چیے گواس لوڈا داتا، گواس لوڈا بس تا گڑا کو ٹی ٹی ٹنگڑی چکا نشتئی۔ جی۔ لوڈا کو اٹھ۔ جی۔ بھائی رحمت ہیں۔ جی۔ ما میدنا میں ٹی ٹی ٹنگڑی اڈری مار مزے نقصان ہے جا۔ باز نقصان۔ میں ٹی ٹی ٹنگڑی پھادے منا ٹی ٹی ٹنگڑی دا نشتا یا برے کو نند گا ترتا کھڑو بیتا کو پھر ماننی ہر گیں رازے کے بیت ہے۔ یاس بے بخت کوٹو۔ بلا ہے، دادا شی۔ دو منزل کھفتا، ہے منزل بچتا یا چھت بے واجن کھفتا۔ جی۔ نیا ما بچ تو کر کی بنی کھفت کو۔ کند بچ تو تے چھت کھفت کو۔ جی، جی۔ بھائی رحمت ہیں۔ جی۔ ما میدنا بینا اللہ رحمت ہیں دیتے ہیں۔ اے آج کل زمانہ ہے میرے ٹی ٹی ٹنگڑی کوٹ میں پر میں ماس رو لڈتا تو۔ جی۔ بھائی رحمت ہیں میدنا تھروں کام دا شارا۔ جی۔ بس مانا ما تازہ حال وال چینے۔ جی۔ چار برزی حال والے ہیڑت ڈالیں کل تھی پلواؤں۔ جی۔ آج کل کوئی نوکیں حال وال نہیں۔ چیڈا۔ کوئی ہچ پلوا مار در سلات فے مڑ گئے، فے مڑ گئے، فے مڑ گئے، پھولا پہ فائگا کھنائی۔ سکی کا مڑ گئے۔ تھے استے مار ما ٹی ٹی ٹنگڑی والا حوال مانے، جی۔ کوٹو پھرن تھوتی۔ جی۔ ما نی تھف پہ کاڑا لگنے۔ جی۔ بھائی رام تے ما میدنا بینا۔ جی۔ چینا ما تازہ حال وال چینے۔ جی۔ ما میدنا بینا ڈالا ڈائی کنو۔ جی۔ تھر تو لڈ گئے؟ ہاؤ۔ چیڈا؟ بھائی رام تے۔ ما میدنا بینا اللہ رام تے نا تیار گئے کنو، مٹا مٹا جزانا کڑپ کانا اللہ رام تے۔ بھائی رام تے۔ جی۔ ما میدنا بینا تیار گئے کنو، پھر آیا بینا اللہ رام تے، اس نے شہر آ رہا ہوں تک مودا نہیں، میں کوئی کاروبار کنی کی راز آج کل کوئی نہیں۔ جی۔ بھائی رام تے، ما میدنا بینا۔ جی۔ مار دا گوہرے تھے مڑ گئے پھولا پہ کھنینو۔ جی۔ بھائی رام تے، ما دا کھاؤں شارا کلمہ چوکا۔ پرسن سودا سٹے گروں۔ جی۔ بھائی رام تے دیتا، ایدا کوئی آشیا نہیں۔ چیڈا؟ مدی گران بیت گئے، کھر اڑزان بیت۔ کھراں دیری کھر استوں، کھراں ریٹے چینیو، ریٹے چینیو۔ نہ، میں تھی دورے ہو، تھی دورے ہو، نہیں، پھر بیت کونی کوئی چیز۔ کوئی چیز۔ جی۔ ہاں، میدنا بینا اللہ رام تے دیتا نہیں، حیران بیت کو کھراں کی رونک سودا گروں۔ کھر اڑزانو۔ ہاں۔ کھر تمہار وش کھات کو۔ جی۔ دیری ما چڑتنو، شنگو آگو تھتر گا ٹھیک سو۔ جی۔ بھائی رام تے۔ جی۔ ما جی۔ بھائی رام تے۔ جی۔ ما میدنا مار موٹر سائیکل یاد گرے سلاح ہو، آ کڈی نمونہ چھ شو تی بے بار ہے۔ ہاں، اسکوٹر ہے۔ اسکوٹر ہے، ہاں، یکے نام ہے، تین وش ہے نام ہے، نی تین مونہ ڈر ڈر کنو کے۔ ہونڈا ہے۔ ہونڈا ہے۔ ہاں۔ مار گنے گرو خستوں۔ جی۔ ہاں، میدنا دا چار کھر گروں۔ چار کھر چے گفتے دا، یک کے گرگی چار کو۔ گفتا مار ڈر ڈر ہے گرگی کو۔ جی۔ مارا یہ آواز وش کھائے۔ جی۔ اللہ رام تے۔ یہ تو آواز اش کی نہیں چل رہا نہیں چینا۔ نہ، نہ، ما صرف سٹارٹ یا داروں آواز اش کنی۔ جی۔ آر کا مار پہ اٹکل چینی ہوتی۔ جی۔ بھائی رام تے، ہم تے۔ جی۔ ما میدنا چار کھر گروں، سدھا گا بروں، مارکیٹ آ کسنا، میں چوک چک والا نا۔ جی۔ میں منڈیا؟ ہاؤ، میں شو روم آ، میں چا ایتی والا نا۔ کرانی میں شو روم؟ ڈور ڈور والا نا۔ جی۔ بھائی رام تے۔ کران پھجیا برگئی۔ ہاؤ۔ جی۔ ما میدنا اللہ رام تے، کران دا میدا پھج وارے مڑی، اللہ رام تے، شیا تگا موٹر سائیکل لڈاں کران۔ جی۔ نے بابا کران خوران گوہریں، چھلویں، آج کل مار وقت فے مڑ گئے، گوہرے پولا نواکنے۔ جی۔ اللہ رام تے۔ جی۔ ما میدنا بینا اللہ رام تے۔ جی۔ ما تازہ حال وال چینے، ما میدنا بینا دا میدا چوک چکاؤں۔ جی۔ میدا اللہ رام تے، ڈر ڈر گرو کیری۔ جی۔ ما کھڑو ہے واز والا، مار واش کھائی تھی۔ جی۔ اللہ رام تے میدنا، ایشیا ما گوشت۔ دو سر والے نے، سہ سر والے نے؟ دو سر والا نے۔ دو سر والا نے، جی۔ اللہ رام تے۔ جی۔ یہ تو گران کھاتی ہے بری۔ چکر رسی۔ ایشیا ہک کرید منا دے یا کہ نیم اید منا دے۔ اس نے ایر گاما چین کھنے۔ اللہ رام تے۔ میرا آخری دو کھر مکائنو نہیں۔ جی۔ اللہ رام تے، میدنا بینا باقی نہیں میں مرزا راندا۔ جی۔ اللہ رام تے، دا آخری گرونی میدا۔ جی۔ اللہ رام تے، دا ما بے واجہ پہ صحیح چینے تو ایشاں ڈیزل کھاؤں کہ ایشاں پٹرول کھاؤں۔ جی۔ ایر گا ما گوشتو نہیں میں ڈالانی ٹرکانی آواز ڈر ڈر زیادہ ہے۔ میں دورہ میں ہاں، ہاں، ڈیزل۔ اللہ رام تے۔ جی۔ ما میدنا دا ایشیا ما مارت اٹکل بے واجہ چینے۔ یا واسط میرا ہو، جناب۔ دا میرا مڑے گندوں پھج وارے گوشتن بابا ایشیا ٹور مار جالا پجے مار اٹکل چینے۔ جی۔ اللہ رام تے۔ جی۔ ما میدنا اے چڑی تھی، اس نے چڑی کی مگا چینے مگا چڑی نوا، جی۔ ٹورا نہ ٹوری۔ جی۔ ما پتا دیکھوا دونی تو ٹوری۔ دا تو گفت چڑک واسطے نہ نا۔ نہ، دا منا صرف ٹور ٹور واز واش کئی۔ جی۔ دا تو سٹارٹ کا ٹور ہے۔ صرف سٹارٹ کا مشتو، چل چڑی نوا چکا، صرف جی۔ سٹارٹ کا ٹوری۔ واہ، جی، جی۔ اللہ رام تے، ما میدنا بینا اللہ رام تے، جالا کھاؤں جوانی کھا۔ اس نے دا کتری ساہیا دی۔ او تیل میلے تے مسترا۔ سٹی، ہاں، ساہیا کنو۔ جی۔ بھائی رام تیں؟ جی۔ میدنا دا اے پٹرول پمپ اے میدنا نزدیک ہو۔ جی۔ بھائی رام تیں، ہمیشی آ دا برو تیل ہے۔ پٹرول پمپ چی آ شو بے بختی چی؟ پٹرول پمپ نے یار، ایک تیل آ سٹو۔ ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ بھائی رام تیں؟ ہاں، میدنا بینا ایشی آ بھائی رام تیں۔ او تقریباً 28 لیٹر رات کے ڈیزل۔ 28 لیٹر ہاؤ، ڈیزل؟ جی ہاں۔ بھائی رام تیں، ما میدنا ہاں۔ دا چلونی چینا دا جا لگا کھاؤں۔ اور تنی تا سٹارٹ کنی ابرے ما آوازان گوش کنی۔ جی۔ تیل سٹتوں تے نوکی۔ جی۔ بھائی رام تیں میدنا بینا دا۔ اے سٹارٹ کنتی یا برڑا ڈھور ڈھور کھا مار۔ دات کو۔ ہاں، جی۔ ہر طرح بند بھی، مڑو، مڑو، مڑو۔ یک کہتی گیا بول کنو بابا، اے مستری گرا برونی۔ مستری یاروں، ایشیا شا ڈیزل سٹتوں۔ چلو ما بے بخت ہے، چے سہی تو ایشیا ڈیزل کھاؤں، چے کھاؤں۔ جی۔ بھائی رام تیں۔ دادا ریم سٹی تو نو ریم بٹی۔ ریم اند ما گوشتا یار مار درسلا شے ڈھور ڈھور واشو۔ جی۔ مار چڑگا پہ واشنے۔ جی، جی۔ بھائی رام تیں۔ جی۔ ما میدنا مستری گرا کولنی، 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 بد دے گا، تے ٹائرانی تکا کولنی۔ جی۔ تو گوشتن ڈیزل بنا کتری چیم بچی۔ جی۔ بھائی رام تیں۔ جی۔ ما میدنا بینا آند میرگیں بابا یو، میرگیں بابا یو چوک ماخو۔ آن یاد جی۔ کوئی کچھ۔ بھائی رام تیں، ما میدنا بینا۔ جی۔ بھائی رام تیں، دا میشیا جوڑنو، ایشیا تقریباً جوڑنگا۔ تقریباً 28 روش من نی کولن فٹنگا بجیا۔ جی۔ بھائی رام تیں۔ دا تو آنی واز چی سوڑے تو نہ پتا۔ جوڑے تا صحیح مستری گرا۔ جی۔ بھائی رام۔ جی۔ خیری دا مار کارڑا یستو دے دے ما بے مڑے گرا من کھاؤں۔ کارڑا یوکسن۔ بھائی رام تیں؟ جی۔ ما چو پھل داگاں دھیان کنو، سنگتی ہمڑا ہچو نہ چینا۔ جی۔ چو سنگتی نے بی گلا ما یا دھیان کنو۔ جی۔ پھل داگاں دھیان کنے؟ ہاؤ۔ جی۔ بھائی رام تیں؟ شوکا شوکا دے نا، میں اس کر درد چو۔ شوکا شوکا دھیان کھنا، چو سنگتی ہمڑا ہر گنا ما چین دوں۔ جی، اوکے۔ بھائی رام تیں؟ جی۔ ما در سلام میر گنیا دوں، کہاں یا برڑا اس کر درد گار بھی آئی گولی دے دوں، تھر تھر ٹھیک بھی مڑا سلاد کر۔ جی۔ بھائی رام تیں؟ جی۔ ما، جی۔ ما میدنا بینا مریض جو میشی گلے پریمان کھاؤں۔ جی۔ بھائی رام تیں، میشی تعویذ ما بیتے دوں۔ جی۔ بھائی رام تیں، ایشیا دا استیں، میں اندازے نہ ما جن تنتی۔ جی۔ ایشیا استیں بابا، نی تو میرگا کھاں۔ ککڑا سینگ والا ہڈ کستیں۔ جی۔ ککڑ والا سینگ ہڈا زندگی کا بیا۔ زندگی کا بیا۔ زندگی کا۔ آ، ہچو میرگیں جن تنتی۔ جی۔ آ پہ کوئی سرتا اشتو چین۔ ہاں۔ بھائی رام تیں۔ جی۔ استیں ککڑے بابا کھا رہے، زندگی کا ککڑا کستنا حلال کنے۔ جی۔ ککڑ ہڈا زندگی کا بیا۔ حالا بکن تک۔ ہاں، میدنا بینا بھائی رام تیں۔ جی۔ ایشیا گوشتن تو ککڑا گریک سے حلال کنے مڑی سر، جبرے سے نہ گدا کشت کا بیری۔ بڑی گا۔ ہاؤ، زندگی گا۔ جی۔ ککڑا ساک در کا تو سارا گا۔ میں سکھے پیرے، عید میں مار کسا ہاؤ۔ نہ، تمار میں درو درو دے پر پھوکا جو۔ نہ، نہ، ما دسو کامل نہ، بلا کار بھی تے مان سلمان۔ جی۔ بھائی رام۔ سیدھے بند لکھنے کرے۔ پنجی منجی اچھی ہے۔ چی نے کسے روپے دے گئے، کسے چار آنا دے گئے، کسے گزارا بھی گئے۔